Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, lungh ndorm lungh muonz, ndorm-ndorm muonz mbuo zuqc zoux hnyouv. Ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo zoux hnyouv. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv jangx Ging-Sou gorngv, nduov wuov Nzung Sou gorngv nor, ging hnyouv daux gaux. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ih hnoi aengx duqv yaac haaix nyieqc fai, aengx duqv nzuonx nzunc taux naaiv mienh camv mbu'ndongx naaiv, laengz zingh Tin-Hungh. Nqemh mienh hngongx mienh daaih douc Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv njaaux taux yie, njaaux taux meih mbuo yietc zungv, bun mbuo yietc zungv lomh nzoih duqv hoqc oc. Hnangv naaiv mbuo mv guangc ziangh hoc oc, ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou, mbuo nyei Nzung Sou gorngv taux oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux. Ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo nyei gong haaix nyungc, ging jienv hnyouv daux gaux. Mv bung ziex, yietc liuz naaiv jienv naaiv mv bung ziex. Ok. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo nyei hoc dauh gorngv taux ging, oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux. Jangx mbuo nyei Nzung Sou, mbuo nyei baaux nzung mienh mbuo duqv dorh mv deix nduov wuov nzung daaih tengx zunh doz, tengx gorngv liuz oc. Ih hnoi mbuo Ging-Sou gorngv taux haaix nyungc, hnangv naaic mbuo mangc gaax mbuo nyei Ging-Sou. Ging-Sou yiem da'yietv Bide Sou da'feix zaang, yie mangc nangh buatc oc, naaiv ganh zoux nzangc-faix zunh. Laengz zingh wuov youz gorngv taux mbuo yaac. Da'yietv Bide da'feix zaang da'cietv yiemc taux 11 yiemc oc, mienh muoz-doic aac, yie aengx gorngv nzunc oc. Da'yietv Bide da'feix zaang da'cietv taux 11 yiemc oc. Hnangv naaiv mbuo nzoih mangc gaax Ging-Sou nor, mbuo caux jienv nzoih doqc oc, mienh muoz-doic aac. Ok, yiem naaiv da'cietv yiemc oc, maanc muonz nyei setv mueiz hnoi taux fatv aqv. Meih mbuo oix zuqc gunv jienv ganh ging jienv hnyouv daux gaux. Da'betv, gauh longc jienv jiex se oix zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh, weic zuqc laanh hnamv laanh ziouc haih guangc nqoi mienh nyei zuiz camv nyei. Oix zuqc a'hneiv laanh zipv laanh, zoux kaeqv yaac maiv dungx la'ngopv. Ziepc, dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yaac oix zuqc goux longx. Haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic, oix zuqc longc tengx zuangx mienh. 11. Haaix dauh zunh doz oix zuqc za'gengh douc Tin-Hungh nyei waac. Haaix dauh cuotv fim tengx mienh oix zuqc longc Tin-Hungh bun daaih nyei qaqv fu-sux. Hnangv naaic, meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ziouc bun mienh dengv Yesu Giduc nyei mbuox ceng Tin-Hungh. Yesu Giduc yietc liuz maaih njang-laangc, maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Ceng yie laengz zingh hnamv jiex Ziouv, zaangc jiex Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, meih nqemh yie mienh hngongx mienh faaux naaiv jiex daaih ih hnoi duqv taan Ziouv nyei Ging-Sou, da'haah jangx Ziouv nyei Ging-Sou waac gorngv nor, Ziouv aac, douc zunh meih nyei doz, zuqc douc meih nyei waac, gorngv meih nyei waac. Zaangc jiex Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie tov Ziouv meih dorh yie, tov Ziouv meih benx yie fin-saeng, dorh yie gorngv mv deix Ging-Sou daaih porv mengh daaih bun yie hoqc taux yaac bun jiu-baang yietc zungv caux jienv duqv bieqc hnyouv. Laengz zingh oc Ziouv aac, yie juix deix, da'yietv Bide Sou da'cietv zaang, mingh taux, da'feix zaang, da'cietv yiemc taux 11 yiemc. Ziouv, yie juix deix Ging-Sou waac yiem meih zoux Ziouv dorh yie gorngv. Ziouv Tin-Hungh aac, dongh mv deix Ging-Sou waac tov meih bun yie gorngv se yiem yiemc Ging-Sou joux-joux waac yiem meih daaih cuotv liuz meih nyei waac, cuotv liuz meih nyei, tov Ziouv meih tengx yie, buang jienv yie, bun yie mv haih gorngv dongh yie gorngv ganh yiem nyei ganh nyei aapv ih luv deix oc. Zaangc jiex naaiv, ziouc yie juix naaiv jaa nyei ziouc tov meih dorh yie naaiv daux gaux yiem Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo mangc taux ih hnoi mbuo gorngv taux oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux. A'jang mbuo nyei Nzung Sou yaac gorngv duqv jiex daaih oc, hnangv nor ging hnyouv daux gaux. Setv mueiz nyei ziangh hoc taux aqv oc. Yiem naaiv lungh ndiev setv mueiz nyei ziangh hoc taux weic zuqc Bide duqv fiev naaiv zeiv fienx daaih orn taux sienx Tin-Hungh mienh yiem wuov gitv lungh ndiev. Weic zuqc Bide naaiv benx yietc dauh Ziouv nyei sai-gorx, nyungc-nyungc ninh duqv hoqc duqv gan Yesu mingh i mbuo hnyangx-dienx lungh ndiev, bueix nyanc caux Yesu bieqc cuotv nyungc-nyungc, dongh Yesu yiem nyei ziangh hoc, ninh zungv jangv duqv haaix nyungc zingh. Hnangv naaic ih hnoi mbuo gorngv taux setv mueiz nyei ziangh hoc, setv mueiz nyei hnoi-nyieqc taux, Bide duqv fiev naaiv zeiv fienx bun taux sienx Tin-Hungh mienh yiem wuov gitv lungh ndiev, bun mbuo, bun ninh mbuo duqv hiuv taux. Weic zuqc naaiv gitv lungh ndiev nyei ziangh hoc naaiv Lomaa gunv ziux lungh ndiev. Mbuo jangx duqv nyei fai? Sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem Lomaa nyei ziangh hoc, yiem Lomaa zingh ziouc hnangv haaix nor? Zuqc zoux doqc, zuqc nduov ging-borqc nyungc-nyungc Lomaa janx maaih hneiv. Hnangv naaic, Bide duqv fiev naaiv zeiv fienx daaih orn taux sienx Tin-Hungh mienh nyei hnyouv, weic zuqc setv mueiz taux aqv. Oix heuc ninh mbuo ging jienv hnyouv daux gaux caux hnamv laanh hnamv laanh dongh naaiv deix jauv, bun taux naaiv nyei Lomaa lungh ndiev, dongh naaiv nyei Nero zoux hungh gunv njiec nyei ziangh hoc oc, mienh muoz-doic. Hnangv naaic ih hnoi mbuo oix mingh mangc gaax yiem Da'yietv Bide sou da'4 zaang da'7 yiemc mingh taux 11 yiemc, yie bun nqoi daaih maaih ninh nyei biei joux waac yiem naaiv oc. Da'yietv joux oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, yiem da'7 yiemc, mbuo doqc jienv daaih wuov. Da'nyeic joux oix zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh, yiem da'8. Da'faam joux oix zuqc a'hneiv laanh zipv laanh zoux kaeqv, yiem da'9 yiemc. Da'feix, haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyei, oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Da'11. Hnangv naaiv mbuo bieqc mangc gaax da'yietv joux waac gorngv taux haaix nyungc. Oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux. Yiem da'yietv joux waac, maanc muotc nyei setv mueiz hnoi taux fatv aqv. Mienh muoz-doic, hnangv haaix nor mbuo hiuv duqv gorngv maanc muotc nyei hnoi setv mueiz? Haaix zanc yie gorngv nor, weic zuqc Bide norm ziangh hoc ninh gan Yesu, ninh benx Yesu nyei sai-gorx, ninh hiuv duqv gorngv zuqc ging-borqc yiem Lomaa nyei lungh ndiev. Ninh cingx daaih nzauh heix taux ninh gorngv, maanc muotc setv mueiz hnoi taux fatv, taux fatv hnangv nor zoux, zuqc ging hnyouv daux gaux. Meih mbuo oix zuqc gunv jienv ganh, ging jienv hnyouv daux gaux. Mienh muoz-doic, yie dorh norm fangx bun mbuo mangc taux, oix zuqc hnangv haaix nor ging, oix zuqc gunv jienv ganh, ging hnyouv daux gaux. Yie zorqv norm waac-fangx daaih bun mbuo mangc taux 2000 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc, Bide yietc dauh, Yesu nyei sai-gorx, aengx maaih i dauh, haaix dauh? Aamen. Jangx duqv nyei fai? Yesu dorh jienv ninh mbuo faaux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc taux, jangx duqv nyei orqc, setv mueiz nyei muonz taux. Yesu dorh ninh mbuo mingh haaix norm dorngx? Dorh mingh Getc^se^maa^ni Huingx daux gaux, longc jienv haic oix zuqc daux gaux hnangv naaiv. Dorh mingh haaix? Dorh mingh Getc^se^maa^ni Huingx mingh daux gaux. Hnangv nor daux gaux, weic zuqc maanc nyungc ging-borqc nyei jauv fai orqv nyei sic haih daaih taux aqv. Hnangv naaic Yesu ganh zoux nyungc zeiv. Yesu yietc baeqv buonc baeqv nduov wuov Tin-Hungh, yietc baeqv buonc baeqv baamh mienh. Hnangv naaic ninh yaac zuqc daux gaux oc. Ninh zoux nyungc zeiv dorh jienv nduov wuov, ninh nyei sai-gorx mbuo dauh bieqc taux Getc^se^maa^ni Huingx, ninh yuoqv daux gaux. Mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo yiem naaiv zuov jienv oc, mbuox Bide mbuo yiem naaiv zuov jienv oc, ging hnyouv zuov jienv oc. Hnangv naaic Yesu jaaix jiex qaqv maengx mingh buov njiec daux gaux. Daux gaux gengh longc jienv naaic, mienh muoz-doic, mbuo daux gaux naaiv za'gengh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv dauh dauh ndorm muonz mbuo zuqc jouh Tin-Hungh, weic zuqc orqv nyei jauv haaix zanc naaic haih daaih guangc mbuo. Hnangv naaiv aqv, Yesu ninh oix bun ninh nyei sai-gorx mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, gunv jienv daux gaux. Daux gaux nzuonx daaih, Bide mbuo njormh njaanh aqv. Meih mbuo corc se yiem naaic njormh. Aengx mbuo yiem naaic zuov jienv mangc jienv, ging jienv hnyouv daux gaux, ziangh hoc taux fatv aqv. Yesu aengx daux gaux, daux gaux zuqc, daux gaux nzuonx daaih. Hnangv nor, Bide mbuo caux jienv ninh sai-gorx deix i dauh doic aengx njormh fih hnangv. Taux ziangh hoc aqv, setv mueiz norm ziangh hoc aqv, maaic liuz wuov dauh daaih zorqv ni, ziangh hoc taux aqv. Dongh naaiv aqv, bun mbuo zuqc buatc taux gorngv oix zuqc ging hnyouv daux gaux, weic zuqc Bide duqv zuotc nyungc zeiv norm ziangh hoc ninh maiv hiuv haaix nyungc. Yesu mbuox ninh mbuo ging hnyouv daux gaux oix zuqc zuov jienv. Hnangv naaic, taux ziangh hoc za'gengh buatc taux baamh mienh daaih zorqv Yesu dorh mingh dingc ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaic, Yesu nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc, nzuonx, ninh hiuv duqv gorngv naaiv za'gengh longc jienv naaic. Hnangv naaic, Bide cingx daaih fiev fienx njiec bun taux mbuo gitv lungh ndiev mienh. Setv mueiz yiem hnoi taux aqv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc ging deix hnyouv daux gaux, oix zuqc longc nzengc hnyouv jouh zinh caux Tin-Hungh gorngv waac. Bun taux mbuo ih hnoi, mbuo sienx Tin-Hungh mienh fih hnangv nyei oc. Lomh nzoih, ndorm muonz, jangx jienv daux gaux, mbuo cingx haih biaux jienv ndutv orqv nyei jauv, caux Tin-Hungh gorngv waac. Mbuo bortv bieqc gaax. Ok, bieqc taux da'nyeic joux oc, da'nyeic joux aac, oix zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh. Jorm hnyouv laanh hnamv laanh. Haaix nor hnamv? Gauh longc jienv jiex se oix zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh. Laanh hnamv laanh, mienh muoz-doic aac, za'gengh hingh jiex maanc muotc hnamv naaiv za'gengh, mbuo maaih hnamv hingh jiex lungh ndiev. Yesu hingh jiex hnamv zeiv. Daauh diuh, da'yietv diuh lingc ninh bun haaix nyungc, ninh daaih tiuv haaix nyungc? Yesu bun hnamv, hnamv hingh jiex nduov baamh gen. Naaiv aqv, hnangv naaic, yiem Ziouv Yesu nzuonx tin-dorngh mingh, setv mueiz nyei hnoi-nyieqc taux aqv oc. Bide ninh duqv fiev taux naaiv zeiv fienx bun mbuo buatc taux. Haaix zanc mbuo gorngv naaiv daux gaux, maaih hnamv ganh jienv daaih nyei, hnamv hingh jiex zuiz, hnamv hingh jiex ziex nyungc. Gauh longc jienv jiex se oix zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh. Sienx Tin-Hungh mienh, sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc maaih hnamv. Laanh oix zuqc hnamv laanh. Laanh oix zuqc korv-lienh laanh. Laanh mv dungx zoux doqc bun laanh. Mbuo buatc taux Yesu dau, bun nyei siang-ngaengc, meih mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Yiem haaix norm dorngx? Yo^han 13 zaang 34, 35 zeiv. Yie siang-ngaengc gorngv laanh zuqc hnamv laanh. Hnamv naaiv se benx yietc norm nyungc zeiv longx haic, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo oc. Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc mbuo hnamv Tin-Hungh fai? Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo zoux nyungc, Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh daic duqv, ninh bun ninh ndoqc Dorn njiec daaih daic bun mbuo, daic weic bun mbuo, weic mbuo, yie muoz-doic, hnamv za'gengh hingh jiex maanc, zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh. Weic haaix diuc yie gorngv laanh hnamv laanh? Weic zuqc laanh hnamv laanh ziouc haih guangc nqoi mienh nyei zuiz camv nyei oc. Da'haav jangx yie gorngv, haaix dauh hnamv mbuo? Yesu hnamv mbuo. Yesu hnamv mbuo. Yesu hnamv mbuo naaic zoux nyungc, mbuo zungv horpc zuqc daic mi'aqv, horpc zuqc nduov guangc mi'aqv. Mv baac ninh daic weic mbuo ni. Tin-Hungh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daic weic mbuo. Naaiv ninh hnamv mbuo oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac fih hnangv ninh. Zuqc laanh hnamv laanh, laanh hnamv laanh hingh jiex zuiz, maiv haaix nyungc daaih caeqv duqv mbuo. Hnangv gorngv mbuo maaih hnamv, hnamv naaiv za'gengh longx haic norm. Hnamv aqc baav, mv gunv gorngv mbuo laanh zoux mbuo laanh deix baav, lomh nzoih guangc nqoi, benx yietc norm nduov hnamv longx haic yiem mbuo Yesu. Hnangv naaic mbuo nyei hnamv wuonv yiem wuonv mbuo nyei nduov maengc, maiv hiuv caeqv duqv mbuo nyei hnamv. Ok, mbuo borqv jienv bieqc taux da'faam joux waac, oix zuqc a'hneiv laanh zipv laanh zoux kaeqv. Yie mbuo doic, laanh zipv laanh zoux kaeqv naaiv, mbuo mangc gaax hnangv nor zipv laanh. Oix zuqc a'hneiv laanh zipv laanh zoux kaeqv, yaac maiv dungx la'nqopv. Naaiv mbuo zuqc zorqv waac-fangx daaih an mienh, mbuo mv maaih waac-fangx lorqc nor, zipv kaeqv naaiv nor zipv kaeqv. Yie oix gorngv taux loz-hnoi mbuo ginv lungh ndiev oc, 2000 lengh hnyangx lungh ndiev maaih lotv nyei fai? Baaix cie nyei fai? Maiv maaih. Bieqc cuotv aqc gau, yiem naaic ginv lungh ndiev naaic, mingh zunh doz, dorh Tin-Hungh nyei waac mingh, yietc norm laangz jiex yietc norm laangz, yietc norm biauv jiex yietc norm biauv, mingh taux kaeqv biauv maaih lorqc, norm ziouc maaih, ziouc maaih nyei, mv baac aqc haic nyei. Nyungc zeiv mbuo mingh taux norm laangz naaic oc, mbuo bieqc hnangv buonc mienh, hnangv buonc mienh zipv mbuo zoux kaeqv. Mbuo buatc taux nyei zeiv Janx-Iu nyei leiz, ninh mbuo zipv mbuo bieqc mingh zoux ninh mbuo nyei kaeqv naaic, ninh mbuo zorqv zuqc doz wuom bun mbuo nzaaux zaux, nzaaux buoz, mbenc lai mbenc hnaangx bun mbuo nyanc. Mbuo buatc taux Maa^li^yaa nyei zeiv dongh zipv mingh bieqc, zipv Yesu bieqc mingh benx ninh nyei kaeqv mienh nyei ziangh hoc, mv baac mv doz wuom bun ninh nzaaux zaux. Maa^li^yaa longc hnyouv tengx ninh zoux. Dorh ninh youh ndaang mingh dox Yesu nyei zaux tengx ninh longc mba'biei sortv zeiv. Naaiv lingh wuonh zipv nyei kaeqv yaac fih hnangv nyei oc. Naaic ninh ginv lungh ndiev naaic, ninh zipv kaeqv za'gengh zipv, za'gengh a'hneiv nyei zipv, zipv bieqc mingh mbenc lai hnaangx bun nyanc. Maiv daan mbuo naaic, oix zuqc yiem taux setv mueiz aengx fungx jienv mingh naaiv nyungc zipv kaeqv. Mv baac ih hnoi mbuo haaix nor zipv kaeqv? Zeiz nyei oc. Bide duqv mbuox taux mbuo, setv mueiz nyei ziangh hoc taux ging jienv daux gaux yietc zungv gorngv taux aengx taux da'faam naaiv ninh gorngv oix zuqc a'hneiv zipv Ziouv nyei kaeqv, zipv laanh zipv laanh, maiv gunv jomc fai, hngongx fai, a'muangc fai, nzueic fai, zungv Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Buatc haaix dauh yaac baac maiv dungx mangc faix mbuo nyungc zeiv nor maah, mbuo zueiz jienv naaiv leiz-baaix dorngh. Maiv gunv gorngv mbuo buatc dauh mbuo nyei gorx-youz bieqc taux leiz-baaix dorngh, a'hneiv yie njang weic mingh taux zipv bieqc daaih, gorngv wuic buangh waac nanv buoz zoux benx Ziouv nyei kaeqv, bun lorz dorngx bun nor zueiz jienv. Dangv bun ninh duqv zipv Ging-Sou, mbuo fih hnangv oc. Mbuo nzuonx taux 2000 lengh hnyangx nyei ziangh hoc mbuo mangc gaax, Yesu mingh zunh doz yiem jienv wuov biauv gu'nyuoz. Ninh nyei maa caux ninh nyei nduov youz mbuo daaih taux, mienh camv gorngv, Yesu aah, meih nyei maa, meih nyei youz mbuo daaih. Haiz nyei maa nyei youz mbuo yiem haaix norm dorngx? Ninh mbuo deix naaiv nyei maa, nyei youz dongh naaiv nyungc kaeqv, Tin-Hungh nyei nduov kaeqv mienh, mbuo yaac fih hnangv oc. Ih hnoi mv gunv gorngv jomc a'mangc fai, maiv zinh nyaanh fai, maiv duqv mangc ndoqv fai, dauh dauh mbuo zuqc fih hnangv korv-lienh laanh, zipv laanh benx Yesu nyei nduov, benx mbuo nyei kaeqv. Da'feix joux waac oc, kuangx jiex nyei nzengc mingh mv ziangx fai oc. Da'feix joux waac, haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Haaix nyungc zingh nyeic naaiv? Dauh dauh zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yaac oix zuqc goux longx. Zeiz nyei fai, mienh muoz-doic aac? Dauh dauh maaih oc, dauh dauh duqv Ziouv nyei zingh nyeic naaiv, mv gunv gorngv camv deix zoqc deix, laanh laanh mienh maaih. Zipv haaix nyungc zingh nyeic? Zipv daaih zuqc goux longx. Haaix nyungc zingh nyeic? Haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Zingh nyeic naaiv nyungc-nyungc maaih oc. Nyungc zeiv yie zorqv daaih bun mbuo mangc taux, weic zuqc maaih ziangh hoc mbuo benx zunh doz mienh fai, maaih ziangh hoc mbuo benx nduov wuov dorh nzung mienh fai, haaix nyungc zingh nyeic, daux gaux fai, haih orn mienh nyei hnyouv fai, nyungc-nyungc zingh nyeic maaih nzengc, dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Haaix dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic yaac oix zuqc goux longx. Dongh naaiv yiem Mbic waac ninh gorngv, haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Zeiz nyei fai oc? Zingh nyeic naaic bun daaih liuz mbuo dorh daaih nduov siou jienv fai, mingh dapv jienv biauv fai? Maiv zeiz. Nyungc-nyungc laanh laanh duqv nyei zingh nyeic. Da'haav jiex yie gorngv nor, maaih deix zingh nyeic Tin-Hungh bun daaih haih zunh doz, zunh doz haih daux gaux, daux gaux, zoux jiu-baang bieiv, dorh ging-buangh, Sunday school teacher, njaaux Ging-Sou, haih orn hnyouv, longc aqv, longc daaih mingh zoux aqv, weic zuqc setv mueiz ziangh hoc taux Bide ninh duqv mbuox taux, bun mbuo mbenc ziangx. Taux Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, Yesu daaux nqaang daaih nyei ziangh hoc, mbuo mv zuqc caa. Yie aengx dorh mbuo mingh mangc taux zingh nyeic fai nyungc-nyungc dongh mbuo yaac buatc taux oc, loz-hnoi Yesu gorngv taux waac-beiv maiv ni, dongh maaih dauh nduov mienh zorqv jaa-dingh jaa-dorngx bun liuz ninh nyei nduov bou mbuo, ninh cuotv jauv mingh naaiv, maaih dauh duqv mbu'ziex waanc, dauh duqv 50,000, maaih dauh duqv mbu'ziex waanc, maaih dauh duqv 20,000, maaih dauh duqv 20,000. Duqv daaih siou jienv fai? Duqv daaih wetv kuotv biopv jienv fai? Zeiz nyei oc. Taux dieh hnoi ninh ziouv nzuonx, 50,000 naaiv, Ziouv aac, yie 50,000 yie lorz duqv nduov 50,000. 20,000 daaih gorngv yie lorz duqv 20,000. 10,000 naaiv dauh yie wetv kuotv biopv jienv oc. Naaiv se bun cing mbuo mv haih longc Ziouv zingh nyeic. Mbuo zuqc dorh mingh oc. Biaa, ninh bun mbuo maaih haih gorngv biaa nyungc, biaa joux waac dorh mingh bun aqv, dorh mingh tengx aqv, tengx ganh dauh. Naaiv zingh nyeic bun nqa'haav hingv Ziouv nzuonx daaih. Ziouv gorngv, dongh wuov yie bun meih wuov, meih mingh dorh mingh tengx yie nduov zoux mi'aqv. Mbuo gorngv, o, meih nyei bun daaih zoux haic. Naaiv yie mv faaux duqv zoux, yie dorh mingh biopv jienv fai dorh mingh nduov siou jienv biauv faang oc. Hnangv naaic meih siou jienv nor zorqv nzuonx daaih dingc yie bun da'nyeic dauh. Mbuo mv oix hnangv nor oc. Hnangv gorngv mbuo maaih nyei, dongh wuov mbuo zipv daaih nyei zingh nyeic wuov, maaih haaix nyungc haih daux gaux, haih nduov orn mienh hnyouv duqv zoux. Jienv haic oc. Ziouc naaiv, haaix dauh zunh doz oix zuqc za'gengh douc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv bun haic ganh. Yie muoz-doic. Mbuo nyei zingh nyeic dongh mbuo zipv duqv daaih fai dongh mbuo haih zoux nyei, Bide mbuox taux mbuo, gunv zoux aqv. Haaix dauh zunh doz oix zuqc za'gengh douc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv yie zorqv naaiv nyungc zeiv bun mbuo mangc taux. Ging-Sou, douc douc Ging-Sou, Singx Lingh dorh mienh fiev daaih gorngv-hemx gorngv-njaaux. Doix zuqc mbuo maaih zuqc naaic, buangh zuqc naaic, zipv daaih zorc mbuo, longc naaic sinx mbuo. Nyungc zeiv yie mbenc gau Ging-Sou, yie mbenc taux, buatc gorngv taux benx nyei jauv, gorngv taux waaic nyei jauv, yie simv pien mingh, yie longc ganh norm dorngx, yie maiv longc douc Ging-Sou. Yie muoz-doic aac, dongh naaiv zeiz Tin-Hungh nyei. Haaix dauh zunh doz oix zuqc za'gengh douc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh fiev daaih hnangv wuov mingh, meih gengh oix zuqc ei jienv wuov mingh. Mv zeiz Tin-Hungh mbuox meih gorngv nyungc, mv baac meih taux douc nyei ziangh hoc meih gamh nziex daaih meih simv pien duqv zoux. Nzeic nqa'haav hingv mbuo ganh naaic zuqc ndamc dorng bun taux jiex ganh Tin-Hungh wuov. Aav dangh yie ganh caux Tin-Hungh gorngv, dauh dauh, Tin-Hungh naaic yie, Kaaix Zoux aac, meih mbenc Ging-Sou, taux wuov yie meih gorngv wuov, meih zuqc mv gorngv, meih mbenc ganh norm dorngx naaic, yie mv dorngc jienv sin, maiv dungx gamh nziex. Gorngv zuqc haaix dauh, oix zuqc nduov tiuv. Zuqc nyei maengc naaiv maaih ziex nzunc naaiv, Ging-Sou haaix zanc naaic haih zuqc jiex yie oc. Hnangv gorngv yie mv tiuv lorqc nor, yie daaih yietc liuz daaih dongh norm jienv, daaih mbuo borqv jienv nyuoz. Da'feix joux waac naaiv camv nyei oc, maaih camv nduov, camv yiem Ging-Sou nyei. Haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Jangx mbuo buatc taux wuov, mbuo duqv daaih nyei zingh nyeic dauh dauh maaih, zoux haaix nyungc mbuo zoux jienv mingh. Taux naaiv gorngv haaix dauh cuotv fim tengx mienh, oix zuqc longc Tin-Hungh bun daaih nyei qaqv fu-sux. Dongh naaiv aqv. Mbuo nyei zingh nyeic mbuo duqv daaih nyei oc, oix zuqc cuotv fim tengx mienh. Hnangv nor cuotv fim tengx mienh, nyungc zeiv yie dorh daaih bun mbuo mangc taux oc. Hnangv yiem naaiv America deic-bung fai yiem Janx-Zei Guoqv deic-bung fai, zuqc wuom guaatv zuqc wuom yiemx zuqc mienh daic, ninh mbuo kouv gorx douz ziec lo haaix mv deix ni, korv-lienh taux ninh mbuo, cuotv fim tengx taux ninh mbuo. Nyungc zeiv dorh daaih bun mbuo mangc gaax maah, mienh benx mienh, ninh mbuo mienh benx mienh, ninh mbuo cuotv fim dorh ninh mbuo zinh nyaanh mingh tengx taux ganh dauh, tengx taux dongh ndortv naanc nyungc wuov. Yie aengx zorqv norm nyungc zeiv ndiangv ndiangv nyei daaih an taux yie ganh nor. Hnangv yie mienh jomc mienh naaiv oc, yie mv maaih zinh, yie mv maaih nyaanh, yie mv haih tengx taux zinh nyaanh nor. Dongh wuov yie maaih yie buonc, yie haih tengx yie buonc qaqv fai ganh nyungc fai nor, yie yaac za'gengh oix zuqc cuotv fim, longc nzengc hnyouv, longc nzengc nyei fim, dongh yie haih zoux duqv wuov. Dongh naaic aqv, ninh gunv zoux aqv. Hnangv naaic, bun taux wuov jienv lungh ndiev oc, mbuo buatc taux naaiv deix Ging-Sou naaiv hnangv haaix nor, weic zuqc Bide hiuv duqv gorngv setv mueiz nyei ziangh hoc taux aqv, ninh oix njaaux taux, ninh oix bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv zuqc ndortv, maiv zuqc nqemh taux ziangh hoc Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc mbuo maaih zoih. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih duqv fiev naaiv deix waac bun mbuo maaih nyei. Haaix nyungc mbuo zipv duqv haaix nyungc mbuo oix zuqc longc tengx, cuotv fim tengx. Naaiv waac-dauh yiem naaiv ni. Hnangv naaic meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ziouc bun mienh dengv Yesu Giduc nyei mbuox ceng Tin-Hungh. Yesu Giduc yietc liuz maaih njang-laangc, maaih qaqv taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Cuotv fim zoux nyei nyungc-nyungc maiv zeiz longc mbuo nyei mengh dauh, maiv zeiz longc mbuo tengx, mbuo longc buangv hnyouv buangv eix zoux nyei. Naaiv bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, bun Yesu njang-laangc. Dongh naaiv. Hnangv naaic mbuo mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei, maaih biei joux waac. Da'yietv joux mbuo hoqc taux ging jienv hnyouv daux gaux, setv mueiz nyei hnoi daux, mbuo duqv hoqc jiex daaih. Da'nyeic joux jorm hnyouv laanh hnamv laanh. Da'faam joux, oix zuqc a'hneiv laanh zipv laanh zoux kaeqv. Tin-Hungh nyei mienh dapv dapv benx mbuo nyei kaeqv, mbuo fih hnangv. Da'feix joux, haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Mbuo duqv hoqc jiex daaih oc. Biei joux waac naaiv jienv nyei oc, mienh muoz-doic aac, yie nzutv zunv Ging-Sou ih hnoi nzengc mbuo naaiv. Yie tov mbuo dorh mv deix Ging-Sou nzuonx mingh aengx dorh gan fiev jienv dorh daaih mangc. Dongh wuov yie gorngv daaih mbuo mv bieqc hnyouv deix, mbuo ganh bieqc hnyouv hnangv jang meih seng nziex gorngv wuov nor mbuo oc. Dongh haaix norm dorngx yie gorngv daaih mv bieqc hnyouv, mbuo dorh daaih mbuo aengx ganh doqc nzunc. Yie tov juix njiec mv deix Ging-Sou waac, dongh wuov mbuo haaix dauh maiv gaengh duqv zoux nyei fai, zoux jienv nyei fai, zoux jienv nyei aengx zoux jienv mingh. Setv mueiz nyei ziangh hoc, taux mv hiuv duqv haaix norm hnoi haaix norm ziangh hoc, njang hnoi fai ih hnoi mbuo yiem, buatc ih hnoi nyei njang oc, mbuo zungv hiuv duqv njang hnoi mbuo yiem fai mv yiem. Naaiv Bide duqv juix njiec bun taux mbuo Giduc ndiev mienh yaac juix njiec bun taux ih hnoi mbuo dorh mv deix biei joux waac daaih an jienv mbuo nyei hnyouv oc, sienx Tin-Hungh mienh aac, daaih daaih fapv jienv mbuo nyei mba'nziu, daaih daaih longc yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh jouh hingh jiex hnyouv orqv. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo ih hnoi Ging-Sou nzengc mbuo naaiv. Naaiv mbuo daux gaux oc. Laengz zingh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv, Ziouv aac, bun yie ih hnoi duqv dorh Bide nyei fienx yiem da'yietv Bide da'4 zaang da'7 yiemc taux 11 yiemc. Laengz zingh Ziouv, Ziouv aac, meih bun yie mbuo yiem naaiv setv mueiz nyei hnoi, bun yie mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, jorm hnyouv laanh hnamv laanh, oix zuqc zipv kaeqv. Haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc deix tengx ganh dauh. Ziouv aac, yie tov deix Ging-Sou waac njiec taux yie mbuo jiu-baang dauh dauh, dongh yie mbuo maiv gaengh maaih nyei. Tov Ziouv aac, bun yie mbuo haih zoux taux ei jienv Ziouv nyei waac zoux, bun Ziouv daaih da'nyeic nzunc, bun yie mbuo zungv maiv zuqc nqemh, bun yie mbuo zungv maiv zuqc ndortv, bun yie mbuo haih duqv gan jienv Ziouv nyei mingh. Ziouv aac, tov juix deix Ging-Sou waac yiem Ziouv. Tov Ziouv dorh yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv. Yie mbuo naaiv setv mueiz laengz zingh Ziouv nyei daux gaux yiem Ziouv Yesu mbuox. Aamen.